Oke. Irae. Irae, hondaku ke. Irae, kabune si ke, aku de pece hondaku ke. Irae, tiwara dou ma rai do da mbe. Irae, mau na si ke, berarti wara tu. Mau ke tempat ma sepi ke. Bau honda siwe ka? Sarai ra pata nahu siwe ka kamana. Nahu ma lao tio na kasete ta. Siwe ka. Bau hondamu amancawa? Irae, mogok honda mada ta ke. Iyo. Iyo, setengah mati tadi kamori ke, ti ngawa ra ta. Ti ngawa mori? Iyo. Nahu ma periksa wa'u ra ni. Iyo ta. Halo? Mbak? Halo? Halo? Sarai ra pataku nggomi ke? Sarai ra patamu? Iyo. Pala tabe patamu nggomi ke? Sarai ra patamu ya? Iyo. Ma ne'e bade tabe pata kaimu nahu? Tabe? Nahu taho ando mone ra caci makimu re ni, waktu sengaja coran hade gang re ni. Iyo si. De iyo ni, babau de? Seganteng ake. Emang awi didi ti ganteng nahu ya? Awi didi re ganteng ja mpa ni. Pala ganteng poda wali po ake. Hah, ti ncara nggahimu? Kawara mbali ja nggahimu. Ongko si ma mburu mbai ando ke? Iyo. Kena besa ke api kurumpa mo ni ma mburu mbai ndake. Mbak e, loa kenalan kombi ni? Ini di desa ini masih mas aku ni kenalan ana ma raso ke. Iyo, kangampu ta. Eh, wati level jabat tangan labo nggomi nahu. Nggomi ma mburu mbai ede jabat tangan labo nahu. Tipe he to sombo ta kaka e. Tahu wati level, nggomi miskin haju tahu banget. De si minta maaf ni amania. Iyo ra, tiwara bune na amancawa, lain kali aina ipi sombo ro. Cori man hore ni. Halo? Cori man hore ni? Ini de, iyo pala. Ya, de kataho honda. Mungkin nahu ma kataho honda ya? Iyo ra. Ti ngawa starter ya? Iyo ta. Kombi tiwara mina hondamu e. Nah, wara cuma mina ka ni. Nahu ma coba starter kaki wa'u ni ya. Eh, mori hondamu e. Dula ra ni, samantuk sodi tontuam. Wa'ura mori honda amancawa e. Hah? Wa'ura mori? Wa'ura mori aka, wa'ura mori ni. Mada tipu ne'eku dula ke. Mau ada lagi kunci? Iyo ra, tipu ne'eku dula mada ke. Oh, tipu ne'emu dula. Iyo ta. Bau da ne'e kaimu dula? Ne'eku nuntu ne labo ita ke. Oh, ne'e nuntu labo nahu. Loa ja ni amancawa. Nuntu kone dua mba'a tolu mba'a ni tiwara masalah na. Iyo ta. Neo poda ade mada ne di eli ita re. Iyo ra amancawa, santai ndede mpa. Bodo, wara nomor HP mu? De au nomor HP na ari e. Berarti ni apa ni ada di SMS ra telepon kai. Tiwara nomorku amancawa. Tiwara dou si ma di ade nahu ma dou ma ncoki ra bona pahu ra gembel ndake. Wati e, biasa mpa ede ni amania, mada minta maaf ni amania di nggahiku saat ede re. Santai amancawa e, tiwara bune na, nahu e dou sederhana ndake romo mpa. Ede ni sebagai tanda permintaan maaf mada re, mada traktir ita ni sa'e. Hah? Traktir? Traktir ya, ti ja wara bune ni amancawa, loa mena ni, pala santai ndede mpa e, edera, nggak usah traktir lah. Santai mpa e, nahu ti iha adeku nggahi ra eli nggomi kemarin. Oh, ita ndede si, aina ja jual mahal ni. Lai ja jual mahal ni amancawa. Cuman nahu merasa tidak pantas aja lampa labo nggomi, dou ma da wara. Da wara au si amania e, biasa aja pasti. Nggara ndede si mai ni mada ma traktir ita ni sebagai tanda terima kasih mada katahomu honda mada ake re. Please, ngawa ya, ngawa ya. Ya udah ni, bare cepak samre. Ya sudah. Maira. Sudah, lampa ra. Rai ulu nggomi, nahu ma susu. 2,000 years later. Kau tak ini. Sebenarna nahu ti nyangka rece nggomi mai doho ta kadei ke. Kau pun datang kombi re? Wati, nahu kan mone ma sampu uhu, mone ma buja honggo. Au si nuntu-nuntuku ede amania e, nefa pu ra ede re, mada juga re minta maaf soal ede de ni, maklum hilaf mena. Iyo ari, tibune na, biasa mpa. De tompo ndai tu ke? Oh, pesan wa'u makanan. Pelayan. Santabe ta, au ta pesan ta? Nahu ne'e pesan anu, au, es teh dua. Es teh dua. Salome. Salome. Berapa salomenya? Salome 20. 20. Dengan tahu juga ya. Iya, iya. Sama air minum. Oke. Ita re? Be mpa, terserah nggomi aja. Iyo ta, ndadi si taho pesan mada akan ni. Iyo ra. Mai waru ciro. Iyo ta, mada ma lao ndawi. Iyo. Iyo. 2,000 years later. Santabe ta, makanannya sudah siap. Oh iya. Kura oi nono ta, mada ma lao weha samporo. Santabe ta ngaha ra ta ni, mada ku ma cola sara'a na ake ke, sebagai permintaan maaf mada ta ke. Iyo ra ari e, mau laba. Oh iya, ita wara dou ne'emu? Tiwara dou ne'e ari e, cou si ma ca'u nahu ma bona, sampu honggo, ma sampu uhu. Ita ke kawara ntuwu mpa ede ni sa'e. De wati ari, soalnya nahu masih teringat sekali perkataan nggomi saat itu re. Mada kan minta maaf berkali-kali mada re, sampai mada rece ita ara pelabuhan ake, sebagai permintaan maaf mada ta. Iyo romo ni. Ita tipu cambemu nggahi mada akan re, cambe ra ni wara ra bune dou ne'emu ita ke. De bune si nggahi nahu akan ari e, tiwara dou ne'e kan e, pai na wara siwe ma ca'u re, ndadi lalo ni. De nggomi sodi ma wara dou ne'e re, apakah nggomi wara dou ne'e raumu? Kalau sesaat ake ke tiwara na ta. De sama-sama tiwara dou ne'e ndai ake ni. Terus bune lao na ta ke? Au si nuntu ncoki kai ari, nggomi jomblo, nahu jomblo, de jadian lalo ndai ni. Jadian ta ke? Be ra nggahi ade nggomi ni ari. Ede romo re nggira ma mada akan poda ro ta ni sa'e. De au nore amancawa e, jam ake, menit ake, detik ake wa'u berarti ndai dua jadian e. Ede nyaman ya. 2,000 years later. Cure. Inaku, inaku sayang. Hah? Inamu? Iyo to, inaku. Ncara si. Sayangku. Jelaskan ja di mada ni. Ma ne'e bade? Sebenarna nahu wara dou ne'eku, terimaku dan jadian labo nggomi karena nahu hanya ingin balas dendam ta nggomi. Kemarin nggomi maki-maki nahu, kancokimu ade nahu. Hingga kemarin wara sebuah dukun sakti serbaguna ma ou na nahu, ma mbei na nahu mantra, ruba na nahu ndadi gaga. Sebenarna nahu ti terimaku ilmu ede. Tapi demi ne'eku balas dendam ta nggomi, ntoi wa'ura sakit hati nahu di nggomi ra pendam di adeku. Ede di kaimu ari e, kone nggomi ntau wara gagamu aina sombo. Dou mone di ma balas dendam di nggomi.